Читаю тексты Пертти Виртаранты. Пакичи, Тули, Пакайне да Пявёй. Оли пакичи ука, руавас. Кявел кюляд мю, когош палажит. Кюляс кюляй оли куж вирстад. Хялле тули матката талвел юлел лагедат дорогад мюй. Ляхть маткамай. Маткаш, маткаш, юлен пакайне тулов. Хян оть и шилмет ришчи да кумарзуй. Ку кумарзуй, Туль споришкаш: Миле, сану, старик кумарзуй. Пакайне сану: миле кумарзуй. Хел лиень топт спору. Спорити, спорити. А мий он спорида, калякка кюзюме. Тулди старикал кюзюмей. Но, старик, сану, келе шина кумарзуйт да кеней пяй шилмет ришчит. Тулелеги вай Пявёйле кумарзуйт, вай Пакайжеле кумарзуйт? Старик думайчов. Мина, сану, Тулеле кумарзуйн. Но, Тули сану: нягет, мина тенке спорин, миле кумарзуй. Пакайне сану: мина, сану, шинун кюлмедан, миле эт кумарзунну. Пявёй сану: мина шинун полтан кезяйжел айгай. Туль сану: этте ни кудам ни мида вой луадида тяле старикале, ку миле кумарзуй. Пакайжеле сану: шина эт вой хяндай кюлмета, шина куй кюлмемамай суай, мина лодехес пяй тулишкадан илман. Пявёй сану: мина хянен, сану, полтан. Эй полта тяда старикат, шина полтамай суад, мина похдем пяй тулишкадан, и полтат эт вой старикат. Старик шилле пяжуй.